Bri bu sa, bri nơm jăng lơi. Ja bu pŏk, ja nơm jăng lơi. Pŏk bu pông, nông bu gĭr. Târ bu chuă, târ nơm jăng lơi. Kơ dôn bri hên tam dê. Tel ô sa bri bơ dơ. Bri hên tâm, ăn khi sa khi kăt ăn may kueh kăt ăn hay, mom yôk mom ya khi, tâm true răp băp. Tam riung, tam rep, dơ nê sâm đal. Rdeng sŏ sa kang. Sŏ sa kang rdeng long ê dơ. Khe prăm lơ trâu nơ rơ. Tơm si dô bar hay ŭt. Bar hay ŭt kăl dô tơm si hên kăl geh. Rlau i dô, tĭng i dô tơm ngir. Tơm ngir hên koh. Tê dak jâng kop nê, tê dak rtăng nê. Dô bar hay ŭt. Tê dô. Bar hay ŭt, bar nuyh ŭt. Hay. Rê pơpă đah hiu, tơm si dô. Hiu tŏ pơtŏ. Bơtăt tu kay sâu ơm. Dô bar hay ŭt. Ê dô bar hay ŭt. Tê tơm si tơm tê prăk ngăn tê kê. Ê dô sơmơn dô bar mlâm măn dô. Sŏng lĕ tê rui plui tê, puăn gâl, puăn gâl koh. Puăn gâl koh ih lah ta đĭng tê, puăn prăm gâl ih. Dô pơ dô, du bar pe puăn prăm. Prăm lŭm dô lah rdeng đah rdeh, rdeh kamat kăl geh. Lah puăn dô du bôk rdeh kamat hŏm. Nkoch hơ lơ i dak păng tơbŭn lah nkoch ndơ mbao mhô, tơm si tơm gle he ding hơp hôm geh. Bri phay. He ndơ nah bri phay nê. Hiu xi măng he di, hiu lŭ, hiu lo he di. Tơm si i kuŏng lăm i dô, i bơ̆ nâm tŏ, bơ̆ tel nuih koh. Bơ̆ geh tel nuih khe thak i prăk nơm sŭ pă ih. Chôt ih tam pơ i dô. Dô tel ô sa. Tê tâm đăm dô ô sa, tel ô sa hôm, tê ngul i dô ding chôt ih. Chôt ih khan yot tê nê nê. I nê lah koh i nê tao nê si mơ pơ hê. Pe puăn gâl ih tê nê bơ geh nê. Bơ geh nê gŏ nê ê ơm. Ndrao brôch, ndrao rgăk, ndrao hi lah hi lai. Anh tê. Ntơm ta si sông nước lăp dô, lơi sông ta. Tât ô sa, tel ô sa, bar pa năm i dô lăp lah bri i dô. Tât ô sa, lơi ô sa ta. Lă bhul. Lă bhul i nê hôm khan đa đê ma hôm. Nê i rluk lăp tâm đăm nê si ntŭn mŭ pơ hê. Ta hê khan đa đê ma hôm. Ba la tơn tâm si nê. Tê prăk ngăn tê. Ngung rơnguăk ngăn tê. Geh mbah mgeh pra sông rui prui. Sông lơr bơr, mâu tel xe két xe kang, mâu tel koh long koh dak ơp. Mani tâm si ti dô. Si dô bu ma tâm si khlay a nê ya. Tâm rhiông, tâm i ngăn tâm si dô geh lor. In tao pa tê, măn măn tê. Ơi, ai jơn lah jơi piep. Mlơi tê piep đa đê. Lơ tel nhon đi mơi hê đi tâm tua. Cà phê nông trường hê đi. Ui, i kung bơ dơ. Gay phê sa tê kung tê nar nê, kung jo seh nê. Toh ưn. Ka đôi tâm bri bơ geh tel tê sor choi. Nê măt bri măt dak pa. Măn. Bi sŭ dak bât. Dak bât wŭr, bi tŏ dak bât nê. Kuăl lăn hơ. Hơ ti i dô, hơ ti kôl, dak bât i dô, hơ pa ntem bri i dô. Ntem ke ma phê, ntŭk ntŭk pâl rlưn, ntŭk nar tao, nar poh, nar phê yôt ndơ. Ai piep, ai peng, kuch poi, kuch ka, pa i geh seh nê, njo seh ti dô. Pa i geh njo rê siklet, tăp thê yŭk, ôi, hi lah hi lah nê. I dô, pa i kung, tăp thê yŭk, rê njo seh. War, lĕ hơ, lĕ hơ, lĕ hơ, lĕ hơ. Pa i rong tê nar hơ. Rôt samƀŭt giấy phép. Giấy phép tê nar nê, hơ tê nar gô pet i sŭ. Tu nar mho ka đôi. Hơ bri bơ dơ. Jŏk ngăn si bơ tê nê, bơ nê, 50 met ih sên ya, tât ta chong ta chŏk ngăn ya. Si, bri nhiệt đới he dơ mbah lư̆ grư bơ dơ i dô jêng lah. Hao lăm rui plâu i tên hơ bŭk bơ dơ. Nơ rô khay 11, i di rnam lĕ khay 11 hâu wăn i khen, jêng nôt rơt tên. Năm hơ dơ nhay dô, nhay năm dô hên bơ geh jêng nôt. Nar dô ta yuan sau ao klieh, bơ geh jêng nôt. Hên sau tâm bri i dô. Uănh ueh nar i rŭng rlai si dô. Lơ rlai si lơ rŭng đŏng. Hôm đa đay, hôm trŏ, ta lưn âk tâm teh. Jêng prăng krông rngot, bơ geh nuyh, bơ geh nôn ơm. A bơh ntơm ơm a dô bơh geh i thời gian i thưởng thức, sơ uănh tâm si tâm gle, mâu lah bri dak bơ i dô ơm, nơ rô nar a jêng lah. Pơh bơ rô ndăch lĕ rvêr lŏ kan. Đŏng a sau đŏng ueh bri phay. Sau tâm bri, ueh ih tâm bri, sau tâm ƀon, ueh ih tâm ƀon, sau tâm bri nê pa ndơ lah sau tâm bri nê tâm bri ngăn tơl. Nê, pa ndơ i thiên nhiên, ndơ i tâm bri nê, bơ geh nuyh gŏ. Bơ geh nuyh gŏ, bơ geh nuyh sreh, bơ geh nuyh kăl, bơ geh nuyh su, bơ geh nuyh dah nuyh lai, sŏ rdeh bơ gak, sŏ rdeh ma ui, sŏ nê, dah mphăch, dah bơ geh. Jrơh bơ hơ̆ dơl. Si kue bơ kue, sŏng bơ sŏng, ê bơ ê, kuŏng bơ kuŏng. Bơ geh nuyh gŏ. I tâm si i lŏk lŏk, anh lah tâm si i he đăl ri dô tâm n'hong ơ mŭ. Tâm a bă bơ geh đăl. Gĭt đăl. Bơ têp têl khai thác khai thêt hê lah hê lai ơm. Dô têl ôm bơ dô. I dô i klô bơ dô tê. Klô ôp tuh dô. Tâm i klô bơ nơh jŏ năm si dô. Sau tâm bri nê êng, ih tâm bri ngăn bơ măch, bơ moh, bơ njŭ nja, bơ hach, dah lơh dah lai nê. Jrip. Dô i dê. Mui, tăm bơ, tăm cà phê i jêng. Nê ƀŏng tê ê nê, trônh i sŭk nê. Tê dô ê rmlông sa ơt tê, tưh, ăm tê. I ueh kŭng tê nă ơh. Dô phê lah tê. Bri bu sa, bri nơm jăng lơi. Ja bu pŏk, ja nơm jăng lơi. Bŏk bu pông, nông bu gĭr, târ bu chuă, târ nơm jăng lơi. Hôm rơ hên, châu khân ay khân may êng chăm bri he nơm, dak he nơm. Hên i du huê brhê dô, he tâm pă ntŭk ăm. He tâm pă ntŭk ăm, rmoh rmoh. Geh nau kŭng kuŏng nê, he geh nau tâm ngơr. Khân may ngơr hên, hên ngơr khân may. Đă ƀă nau jêr tâm kơl dâng ƀơ̆, he geh nau tâm ngơr. He geh nau tâm ntŭk he tâm lah ma chao i blau dê, geh ntŭk tâm jêng. Du huê brhê đăng blau pa, tât kon tât sau, ƀơ êr pa ƀơ blau ti pa he kon nuyh i dô. He Bu Nong i dô mah ndăng. Mah ndăng chao tŭn jot et el. Du huê brhê đăng pa, i ê kon me. Ueh, sau tâm bri phê nơro, geh nau rngot, anh geh nau ji klăng, hâu ngăn ji klăng. Ji klăng bri dak he nơm, ji klăng tơm rjung, tơm rte, tơm mbrăn, tơm ngir, tơm rtiăp. Lĕ dâng tơm si khlay khlay he kăl gê dê. Tât dâng hơ̆ dô nê lơ̆ thŭl têh mui. Sau ntĕ mbơ̆ ai hang, hang bip nche ƀơ hôm geh ơm. Joi tam rlŭt tur gĭl hôm geh ơm. Hơ̆ bri he dâng hơ̆ dô pĭch mho nê ƀơ êng. Keo hiu ma hiu ntơm dă tam nche nê, bip jil nê. Long dak tam lơ̆ dâng têl tam long sa, long kuih nê mah ni keo hiu ma hiu. Tât dâng hơ̆ dô dŭt ƀơ̆ ueh, dŭt hat hang rang re. Ƀă hŏ ngai, ƀă hŏ jŏ ơm, ƀă lăt dơm he ăn hêng chao nê. Tât kon tât sau năn hêng mâm mra jêng, anh ƀơ gĭt. Anh nar dô sau tâm bri ƀai dô. Hơ anh njuăl nau đêh. Anh lah ueh ntem. Khân ay khân may ntem mong iăt nau anh koi bri nơro, lah ueh lah rngôch. Bye bye. Bye bye, bye bye.